Mishie. Ewe, utsidiwaze, tria mna j'aime wa bleu, u partage, u abonne. Merci. Mes très chers. Les Mahorais, les Mohéliens, les Anjouanais, les Ngazidjanois et les Ngazidjanoises. Aho ro undo bejo kudjari tsaba zentsense, yadjaribu le mahafali, Barzanji Sharif. Mheshimiwa fundi wangu rais. Mais attends. Aho hamba ndo? Ngamwishiyawo heli nahamba. Est-ce que ngaushi rini zo hambao? Apvo mdru izo namba. Ok. Tafadhali fundi wa Ali Haji. Fala tafadhali mashkura. صلى الله عليه. الرحمن الرحيم. الحمد لله. صلى الله عليه. Eba pvanu zinu ngo zinu zidungu ndzia, hau mutwariba za fala tafadhali mashkura. Ala kulli hali zo tsi ndrongo zadunga hata ndzia. Ye daula ifirwa. Relezandro. Okomo hali si rielezandro. Zelezandro. Aho le zinu ngo zinu kazadunga ndzia. Ayi maana ya kufanya djau hindri. Limadha? Hauka Azali, rais wahe daula, yena ze humuru zahahe. Redini. Kurantso laba. Redunia. Kurantsi. D'accord. Ngasi d'accord ne fikira wayamba. Sha na do teza ne dunia ya rentse dini dale tranquille. Oko mdu djo shinda mbadili. D'accord. Ona hata yeka tsojo rongowa. Hama mwana yatsu vona hanywanyi. Fundi wa Ali Haji. Tende. واستمنه الله تعالى رضوانه. Rectification. صلى الله عليه. Mais attends, ngapvo ntsohelewa, wanu ngwatsungo pvosheleya, na yapvo ntsu ishiya mdrusomo. E micro ikaizimo. Ah, ok. Namribu le micro yapvo risheshe mbao, hai. Iyo de émergence. C'est triste. Mais attends, non, non. Ngapvo ntsohelewa. Au tswamba Azali udjusoma na utseka tudjusome Barzanji Sharif anturi ya mwando. Limaza. Na usisindria wadjau. Watswelewa. Rais wahe daula. Adjoka hadjuwa hadungu usoma e maulida. Fudo mba Azali asomo, ariola mna shioni. We, shambi mshomo Azali. Ata djoka udo bweshiyo, mdru soma amakara mbili, au ndraru, nne. Fudo nu Bruce Lee uparo soma ngapvi? Yo rishomo Badjanani. Azali ngena capacité yo soma ha. Hamuo hata adjaise. D'accord, ana somereshi. Iyo de émergence. Hey! Grand notable. Ayi maulida ya pviri dje ihoro unu. Hata kumbe maulida leo, waka usoma, wasomungu. Monsieur Belou, un homme qui n'a jamais, qui a une tête vide à chair. Aïe. Comment va notre pays ? Va toujours mal. Ngwadja ili ya séance manje mazulo ni rais wa jumhuri, nentsi, nzishinde, zinenziani. Ye mkasaha, si yatendelwa ni Azali Assoumani. Yatendelwa ni Belou, mkasaha wa Soularijadi. Boé, après bouton, point d'interrogation. Négatif. Point d'interrogation. C'est pas possible. D'accord. Holiho, Barzanji Sharif, Saïbou, lo, ngandao ba vodjindwa djina, ili rione capacité, que le meilleur gagne. Let's go. Hein ? Belin ? Oui, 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 il y a du talent. Suivant, suivant. Hey! Oro unu hadonoshiya anturi Barzanji Sharif ya Amahame Baraka. Ya Latif. Wao ndo wana zijana bukai utsa Barzanji ntsense, harima. Ah, narende. سألتك يا مولانا كشفا سريع، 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 عظمتي. صلى الله عليه. سألتك يا مولانا عظمنا برقمنا، كذا جمال الدين شديدتي. اللهم صل وسلم على، سألتك يا مولانا قوتي وقوتي وكربتي وأنا كربتي. صلى الله عليه. سألتك يا مولانا عظمنا برقمنا، كذا جمال الدين عظمتي. Sha pvanu président Azali ngu reproché wo. Azali hahifadhwi Qur'an. Ehindi. Hana namna hahe tsena, sirikohelewa. Relezandro. Yo utaabisha Wakomori. Mwishe zadjiri. Hayi, za bruit. Hapvo yadjuwao ze capacités intellectuelles za Wakomori. Kamtsona haya, intellectuel bidon, vide. Ko windji wa Wakomori, wandru wa mnyanya. A ex-président, ngorambiyodje, na zinu bikaya wosa zila ya oromu. Be pvo nidjuwa amba leo pvawanatsa, lil asaf, bal pvamkini itsi hata wantru waho, amba kawadjuhusoma. D'accord, yapvo holiho ye kadjusoma. E twabiya, e mfaume ulilomo, ze humeur zahe haprofita. Haprofita. Ratso ulaba. Haprofite. Ah, haprofite. Isa Azali insiste. Au ndzito haho urenga msafu wasome. أسكنه الله تعالى رضوانه. Pvankola wamba wendilo, wendilo. Ni hali wa Azali, hali jannati, tsikala tsobege hata. Akula kanda wo bo Bruce Lee hudjofanya. Sha mdjo ka mimi ka jaza hangu, amdjo djidobri. Sha ni hali. Au kahandza afanye djuko ila tsidio ya twaliya. Pvanu Azali, nga sharma technologie. Kana ujorenga maulida ya tiyari ma telefoni hada ndo angaliya. Mais attends, ngapvo ntsu hela, ambe se pvanu Bruce Lee ngana hadi we naye. Ha, heli wa mva inu. Bal mi ntsu mnyenga, mi ntsu mnyenga hajadi, non. Eba lula dobi aka humswali tenda mtwalize. Mdzadze mtukufu ikao, wende udingo humtwaliza rais. Tsibureza muhunda. Non, non, change sujet ya pvanu ndzatu. Hauka opposition ya hentsi, ne mitsentsense ya Azali hawanika hazi. Bo Nono, kutsuna mndru ya hambiyo kaya. Mtsina kasi ndo ramahi watako, pvandzi dja kabili ndo harimwa réseaux sociaux, parce que mndru shile na ndrwalo na maana, sha tsi ndawe. Bo Nono ba, kiye shila mdji, maana wo kiye shila mdji. Nono ba uporwa na ibu, ngotsi hungu mndru kantsi pvontsi. Wetsi le bra ubidi ujodo ni kargima, waba hamuhambe bo Nono, mi tsi bandi la shihindi. Yawe opposition ne mitsentsense yahe opposition. Parce que madharau fa bo Nono, yo Moroni wa jamba, upara harusi uli batanga. Bo Nono. Mata, Bruce Lee, aba no shutabisha wo hindi no ro uwo. Sha utsijorenga wandru ndo makana wana mitsentsense. Ewe ndo biyo, ewe ndo biyo bo Nono ba. Ngamuhorongoja. Mata, Nono. Tsasamaha. Sino, Bruce Lee, ngudjo huvaya. Yo katsubege. Tsilalo Bruce Lee. Yo Moroni wa jamba. Wewe, yo katsubege hata. Ngudjo vaya. Ah, ah, nale mna nkwali. Uvantara wa hatru sho ntsi pia, hanywa ajo hatru sho ntsi pia. Amuhambiyo, amuniko les quatre vérités. Ah, nale mna nkwali. Wa, ado mari diaspora, udo mekala na mitsentsense iho. Dawe, ewe ndo biwe ewe. Unambie économie wifanya ho Komori. Pvanu Nono kutsi mhara. Ndo be Mkomori ulo pvanu ndjo kahumra. Pvanu kutsunde mimi. Mana kuya shutunde mimi. Mais attends, Bruce Lee. À ton avis, apvo ngodo ndo ekamba katsudeya. Buti da mimi. Kadjosubuti. Wo ngodo wandru wa Ikoni. Mana tsi sha vumba mi. Emitsentsense ilo Farantsa. Emitsentsense vumbulwa we inda ibi tsena. Ramrele zero. Odo wa Ikoni. Amabo. Kadahada nguwano, na kadahada. Ndo biye uhuru. Halafu wana falfasha wa haho, wana falfasha bo mna Nono ba jia. Ushipsanga ringa bo mitsentsense hunu. Mitsentsense yahe opposition. Mitsentsense ndo, mitsentsense nde mwana mshe waho, mitsentsense nde muhu waho. Hata sababu yindri. Bali pvanu kweli mna yeka, mna yonda godo ndo yonda joneshe. Wendo, wendo bo Nono ba. Kwakalo wana aho. Pvanu ngodjifirika, ode manda jibu ya weche. Na mamuhambiyo unye huli, de na huruma. Hayindi. Tuwerandume. Tuamba ka wallahi tallahi, bo Nono ba. Amuhambiyo. Wallahi jingara wingu, ni jingara shipvane shanti. Hata yemba vititi. Wallahi tallahi bila rasuli. Jindru amandalinu. Katsala fanya mbaha aji shawo to parwa. Abalaba Azali enda abewa. Yampare, yamnike 30000. Aliyo indri 60 euros. Ze humeur zahe haprofita. Ramrele zero. Haprofite, zo raisi Azali, yakandza ya insiste. Bala le dufi la ubao. Wahamade le jahazi. Yo no lutwa jibwi, ngutwa no lutwa jibwi. Kapo. Wizi yo batedi. Djama tuzo. Zonzo haki zahatru. Hamada Hamadi, tsidjina mbendobi. Shanga mdjuo. Ka zonzo haki zahatru. Madjawabu. Na mrime na fikira. Ili zo zike na mavuna. Mama. Izo nzo haki zahatru. Na galeri, ulime wodjitafunya, zilo ndo upvule haraka, visa, pozisiyo zahatru, kapvatsi matuzo, kapvatsi matuzo.